Ganamos. Yo con ella. Vamos para. Otro lado donde no pasa la gente. Sabe que esa